Mon pas sabulân bhenteng rè, tadâ' rèng lè-mellè dâ' iyâ. Wah, positif. Ghi' kacan kafè rè juwâl kok la bangkrut. Pemandangan cerah. Mellè bidhâng. Ma' nyaman. Adâ' ta' tao bidhâng, Cok. Hah? Adâ' ta' tao bidhâng, nah. Wong pèra' ghedhâng bâdâ roma. Ai, adâ' kok ta' tang bidhâng, Cok. Masa yo bu nembi lem kafè rè kok. Hah? Rè remmi. Yang pura dong jela tongi dalam. Ya bisa itu gitu. Kopi, Mas. Kopi cetak aja ya. Bapak kopi dah. Atau kering lis belis. Mana kok terlalu bidhâng kok. Ero man tak ghâbây, Pak. Hah? Ero man tak ghâbây bidhâng. Oh, mon ghedhâng ghi' ta' ngodâ ghi'. Hah? Ghedhâng cetak ra rè. Ero man tak ghâbây bân bidhâng. Oh, ghedhâng mon ana'-ana'an ro, beras ro. Aduh, aro ghedhâng cetak seputer. Bidhâng kok. Iya, kok. Kok terlalu bidhâng ghi'. Iya, dol ngelè roman tadi ghi'. Ya. Hah? Ngelè roman lah, ghâbây roman, bân. Ma, kok tanya anak-anak tadi beda sih tau. Oh. Ora ngènom bidhâng roman tar ghi' malem. Makan ghedhâng nih, Sak. Arè ma' ghedhâng melon lu cetak rè. Apa? Oh, bidhâng, bidhâng, lu ma' ghedhâng. Kakanan melon lu culun nih. Ya, mimi culun ma' ta' ngènom bidhâng sih, Wan. Merah, merah. Halo, Tretan, jangan lupa kalian like, comment, subscribe, and share ke teman-teman kalian. Channel YouTube Mafia Balap. Cè' seppèna kana', ma' dâ' iyâ. Cè' biasana rammè. Adâ' seppè la. Mè' ta' bhuto kopi sakalè, orèng-orèng dâlem ila kopi roman tibi. Hah? Cè' biasana rammè biasana. Kopi dua, kopi tiga, kopi setogel. Molaè ghu-lagghu. Pas cè' seppèna ongghu. Ma' ta' karo orèng sè entar ka kafè rè. Jhâ' mangkè tongon seppè kèya. Aduh. Adâ' ngapa bâri' bisa lancar rè? Adâ', rebbhâ, sabèn sè ngakan nun sapa. Bruh. Lamun pas dâgâng mercon maè ngem-ngem bi' orèng. Tèkka karo colong. Ter, kerrèng, pelka' padâ bâdâ. Cè' nessen kok ngarè. Ngasè terro bidhâng kok ngarè kok. Tapi demi sih bidhâng. Ada yang mau dipelka'an. Ra' bâdân bomba, dek dek loro ra' bomba. Bomba, tadâ' bidhâng sakalè pakè yâ. Hah? Bidhâng la langsung cengar. Aduh. Cè' kopo? Hah? Napra roja. Oh, bletang deh. Kenapa kan yang gini main di lorong main ngagem? Ayo. Oh. Ra, Bun, Pan. Oh, kah. Neng, neng, ra, coba. Noro, noro, labu, gitu, kan. Anu apa, Wan, pikir lorong, remeng, gimbel? Hah? Jadi bidhâng, kok ta' nemmo laèn ghellu'. Jadi bidhâng? Iyâ. Kaya apa bidhâng? Hah? Kaya apa bidhâng? Coba sè ta' ghedhâng-ghedhâng nyè kok. Engko' ta' kan ngakana. Buh, iyâ, tao. Enjâ', kok ta' bânta ghedhâng. Hah? Yâ. Ghedhâng. Coba engghi, Bu. Engko' rè pelka'an kopèng bâ'en salbut, Ji. Kopèng bâ'en salbut. Mar mon bherri'na kopi, Ji, bâ'en. Apa? Kopèng, Ji. Kopèng bâ'en. Waduh. Engko' ada pelka', Bang. Tong ya, bidhâng ta' nemmo. Iya. Maju mundur kok. Ya, Dina. Apa? Taro noro banja. Nyari maju mundur. Ya, kok pada janjian PLD kok. Nah, jering nanya bidhâng, tar ghedhâng, menji. Wah, kok. Terus, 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 miring. Eh, purna aja. Nyari yang lari. Pandangan lo tera. Terus lari ya. Sopo ikut lagi. Nggak bisa kiring lari ya, ya. Tera banget. Libur nggak usah gini. Liburan nggak usah gini. Saya lari aja. Pandangan raya. Lagi nunggu ujung bona aja. Aja kopi jadi sen. Wah! Oh, ngapa kejak? Iya, gua. Waduh. Awak-awak belum buat dia. Apa, apa? Arapa mon rongko'? Ngopi, boy, maju. Apa, apa, apa? Hah? Apa, apa, apa? Ngopi, rongko'. Apa, apa? Hah? Apa, apa, apa? Apaan? Oh, kah? Apa? Apa? Lah, adâ' nèh jerena, boy. Nèng dâ' iyâ. Oh. Ya iyâ, Pak, anu ya, jengko ngopi. Dâ'emma kandhâng nako' ta' tao, Jon. Dâ'emma? Aduh, mah. Ibu ka dâ'emma, Jiyo? Mala ta' tao. Oh, Ji, hu. Kopi, Ji, hu, ya. Aduh. Wis ora sadem mengko rèya. Oh. Ada berapa, Bang, udah biddhâng ada. Wah, wah, wah. Maju ko'. Noko, noko. Hah? Ra'a, bânnè ra'a riya, merdo. Maju lah. Mbak Nur ya, Mbak Nur. Ma' ngèdingngaghi. Mbak Nur ya. Mbak Nur, rongko', maju ngopi, be, maju. Aduh, ini roko', Di. Di, ini roko'. Mala karo berdiri, rè, Jod, rè. Ini mau beli dagang roko'. Cengkore mellè biddhâng ko' anu ya. Waduh, Pak. Oh. Kak Kiran. Aduh, ma' matan kabinè'an malolo mon rèya. Oh. Waduh, Kiran muka banjir, wah. Iyâ, iyâ, body shaming gitu, gitu. Oh. Rè, Jod, rè. Ngaco, rè. Hah? Rem. Mon pas sabulân benteng, rè, tadâ' orèng mellè dâ' iyâ. Wah, positif. Ghi' kacan kafè rè juwâl ko' la bangkrut. Apa sih sè ora, sè pas bisa ram ini? Masa' yo bu nembi' lem kafè rè ko'. Hah? Rè rem mi. Yang pera' tong celetongi dhâlem. Udah bisa itu, Dim. Pas mon dâ' iyâ. Tanggungan bânnya'. Latihan juwâl ko' kafè rè, mon dâ' iyâ malolo. Lebih cak deh mi, cak en, Mas. Wah, wah, wah. Iyâ. Wah. Halo. Ya, Mak. Jhâ' ma' apa perjanjian ini? Halo, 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 halo. Mesthè senneng colek ko' bâ'en matan bâ'en tadi ngabâs, tadi yut-yut polè bâ'en. Coba bâ'en liut, bisa aja bâ'en. Iyâ, riya. Matè ya, ngerti deh. Duh. Palang mendi, Di. Palang mendi. Palang mendi. Rungok tuh ngon mendi. Nah. Dek, dek, dek. Aduh. Oh, jhâ', jhâ', jhâ'. Talè ko', talè ngabâs diri, jhâ', bebo. Susah. Iyâ, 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 iyâ. Wah, wah, wah. Iyâ. Wah, wah, wah. Oh, jhâ', jhâ'. Wah, wah. Goreng, ah. Wah, wah. Wah, wah. Apa sih bentar bendi? Oh, meres ko' keramat lah. Meres lah. Bânnè janjian ka ko', pèra' aku nyengeyut liut dia. Oh, astagfirullah, bâ'en rèh. Iyâ, iyâ. Kabâlâ ko' bâ'en mara. Kabâlâ ko' bâ'en. Sè kabâlâ laju abâng. Mana, Wak? Oh, bâ' èntar nyengeyut TV, pèra' janjian, pèra' aku nyengeyut liut ji bâ'en. Oh, rèh, cek. Anu, terro nyengeyut liut rèh. Eh, Wak, Wak. Oh, janjian apra ri bân karowan molè ko', tèdung ko', nyenyak ko', Pak. Wah, wah. Kecor tolong. Aduh, sakit. Aduh, si lu kol kan kol, ya, Bro. Lari, Mas, lari, Mas. Wah, lu pada mencari lagi. Nyaman deh ko'. Oke, lu tuh. Pun ora itu nih orang-orang. Ringgen. Cewek bosan. Alfa nih, Bre. Mak, oh, bos, teko bos. Nih, Bu. En. Astagfirullah, astagfirullah. Kenapa, En, Lè'? Astagfirullah, astagfirullah. Hah? Kenapa? Ah, ente yang pemandangan ya, ko'. Pemandangan dia nyanda. Pandawa? Pandawa. Di Bali? Oh, èntar ka Bali? Èntar ka Bali. Pandangan, ko' Pandawa, jadi kebiasaan ya, aku sip lah. Hah? Koe, ya, Pak. Terima. Sepeda nuring ko', apa ta' oke ya, ko'? Oh, nyari laku lah ini, Bun. Jadi kopi itu, ko' terro biddhâng, ko'. Saya kopi-kopi kepala, kerapat api. Maju. Cocok yang mana ini, nah, apa, Ki? Hah? Jhâ'. Nah, ghellâ' ko' nyarè tadâ', Pra, badan. Mari, Mas, boba, lho, Pra. Itu nggak tadâ', deh. Mon ta' mellè dia, mellè, mellè. Pèra' nyarè malolo. Iyâ, bâdâ, Jod. Coba kan mellè. Oh, mon Pak Kosari bâdâ, Pak? Cuma gentar Kosari, mon mellè bettong. Tambaan ge buru nih, Pak Kosari. Bilâ ko' sè ngoca'. Betul, Nari. Maju lah. Noro'. Cerah, ana ning dinna iki, pemandangan cerah. Mellè biddhâng. Ma' nyaman. Adâ' ta' tao biddhâng, Cok. Hah? Adâ' ta' tao biddhâng, nah. Oh, pernah geddhâng bâdâ roma. Ai, adâ' ko' ta' tang biddhâng, Cok. Darah tinggi, rè. Darah tinggi. Apa? Darah tinggi. Hah? Darah tinggi. Oh, Pak Tinggi. Hah? Pak Tinggi, narkoba tinggi, bâ'en cedek, ah. Ah, cuma roko' ko' terlalu biddhâng ko'. Ai, enjâ', enjâ', asal ke diri. Apa pemandangan bâi ning nako'? Ini mungkin dengan biasa ngono kopi. Ta' tao nyarè diri' yo sudah. Udah taruh nol. Cek san, terbang ka sepeda ta' kèra tolong ini ko'. Lân-jhâlân lo' sakola, ta' ngopi. Jhâ' bânnya' apa pemandangan sè jiyâ. Cè' sèwaan dhâ, bân. Yo. Dhuh. Molè bhâi marè, dâ. Hah? Bhârâ' ghun tojju' dinna' rè, kok. Bhârâ' ghun tojju' rè, kok. Dhuh. Sabulân sa' buka kafe rè, lah. Bhârâ' pengeluaran ini nyari masuk kandhu' sekali. Ring dek. Paleng. Kopi, Mas. Kopi cè' tadâ' jiyâ. Bâdâ kopi dâ. Ato kèrèng lis-bhelis. Mana kok terlalu bhiddhâng kok. Èroman ta' ghâbây, wah. Hah? Èroman ta' ghâbây bhiddhâng. Oh, mon ghâddhâng jiyâ ta' ngoddhi jiyâ. Hah? Jhâ' cè' ta' karowan. Èroman ta' ghâbây bân bhiddhâng. Oh, ghâddhâng ngono anu-anu lho, bherrâs, Wak. Adhuh, arowa ghâddhâng cè' tadâ' diputer. Bhiddhâng kok. Kopi, iyâ. Kopi. Iyâ, tao. Sapa sè ta' tao ka kopi jhâ' bhiddhâng? Iyâ. Mara? Adâ', ta' osa jiyâ. Adâ' la, totop ngono kafe rè. Hah? Oh, mara, Mas. Gila mara muncul la totop ngono kafe rè, ini cocok. Iyâ. Kok terlalu bhiddhâng iyâ? Iyâ, dol ngala'è roman, dâgghi'. Iyâ. Hah? Ngala'è roman la, ghâbây roman, bân. Wah, kok tanya kana', tadâ' bhidhâ sè tao. Ontong kowe nga' bujok kok anu. Anu, di bhiddhâng. Ntar kok. Oh, berarti nu bhiddhâng roman, ntar dâgghi' malem. Makan ghâddhâng, Sa'. Arè ma' ghâddhâng malolo cè' ta' karè. Apa? Oh, bhiddhâng, bhiddhâng, lo' ma' ghâddhâng. Kakanan malolo toron, eh. Iyâ, mimi toron, ma' ta' ngènom bhiddhâng sè, bân. Mara, mara boleh. Mara. Gok, gok, bân. Mara. Adâ' ambu kalau ta' adâ', kan dia jelas. Kok satu kopi jiyâ? Dhuh, maksa. Adhuh, le. Wadhuh, gitu colon ngono kan, bhârâ' ngènom bhiddhâng, orèng ngidam, bân. Iyâ, ngokre main ngapa, bân? Tina, Tina. Tina main, Bu. Iyâ. Iyâ. Mara, Mas. Ah, adâ' ètotop, la, pokok-pokok. Kol, kol bârâmpa mon open-na? Open cè' ta' karowan. Arowa, masih pas bukka', eh, bukka', arowa. Adâ' ambu la, kan satèya bârâi bukka'. Ta' kèra kabulâ, juwâl la, kennengngan jiyâ, juwâl la. Kopi tera' pat, api kapal kuku. Iyâ, bhâi nunggu colon, mata bhârâ' jerukuk, rè. Bâdâ kopi anyaran. Anyaran jiyâ, kopi cap bensin. Hah? Kopi cap bensin. Anjay, rè. Anyar jiyâ, ènom cobâ' la. Nyaman. Mantap. Iyâ, tuh, anti kopi dingin. Nyaman. Masih bânnè kopi, masih? Iyâ, bânnè campor kemmè, wi, kok, Ji. Apa? Oh, mainan genetre. Pas bâli nabi kemmè. Kan jadi campor kemmè, kan? Eh. Gubar, nan. Iyâ. Ènom, Ji, la, nga' tabek kaki iyâ, dâgghi'. Mara, kok, jhâu, ah, kok. Oh, dâgghi', kan, kalamatan, oh, man. Cobâ' jiyâ ngoca'. Wah, eh, talamanan. Eh, talamanan, cè' ta' jiyâ. Hah? Ah, talamanan, tamanan, nah, Cok. Itu mah. Tamanan, tamanan. Tapè berarti ngoca' talamanan, talamanan. Iyâ, ta' pernah ngoca', Ci, mau banji, sè ngoca' talamanan. Mara, dâ nyaman bhiddhâng, na'. Maksa, maksa. Pangènoman, eh, bânnè pangènoman anu kok marè, jhâ' maksa iyâ. Apa? Oh, padâ romburo ron up, bro. Hah? Iyâ. Oh, sala push up kok. Iyâ, push up. Oh. Pangènom bhiddhâng dinna' push up, kadâ' push up, push up. Yo, 100 kali. Iyâ. Iyâ, 100 kali. Iyâ, aneh, na'. Push up, na', na'. Bunten dhibi' iyâ? Mimi. Bunten push up apa? Mimi. Iyâ, mimi, mimi, petek colon, mimi, mimi, bân. Adhuh, bân, bhârâ' tarèng lis-bhelis. Apa? Ènom, na'. Eh, kala'. Orèng terro bhiddhâng ta', eh, èghâbâyaghi. Di eten, pakonci' hitam, bi, orèng ngènom sakejjhâ'. Korang ajhâr, kok.